वाह काजल, वाह, बड़ा अच्छा फायदा उठाया तुमने मेरे भोलेपन का। क्या किया मैंने? हैं? क्या कमी रह गई थी मेरे प्यार में, हैं? जो तुमने इस बिगर हपड़े से प्यार कर बैठी? ए, मुंडा में मसाला बोल रहा था। हैं? जो 2 दिन का बोल के यूरिया की बोरी लेके गया था मेरे घर से, अभी तक 5 दिन हो गए हैं काजल, अभी तक यूरिया की बोरी घर पे नहीं पहुंची है, और तुम इससे प्यार कर रही हो? जो आदमी यूरिया की बोरी नहीं दे सकता, वो तुम्हारे रिचार्ज क्या करवाएगा, तुम्हारा खर्चा क्या उठाएगा काजल? जली ना, तेरी भी जली ना। ऐसी कौन सी जगह थी जहाँ मैं तुम्हें लेके नी गया हूँ? लापर मत बोले यार। मांडा, मोसर, मान, मान, क्या नुकतो नी चुकवा दीदो मैं थारे काजल, हैं? थारे सहेली के मांडा में लइयो मु, मोसर में लइयो मु, और आज मुझे छोड़कर इस बिगर हपड़े से प्यार कर बैठी तू। अरे यार। बार कट देखो, देखो देर बार कट। इस बिगर हपड़े से। उठा ले रे बाबा, उठा ले। मेरे को नहीं। थारी यूरिया की बोरी दई दूंगा मैं, भीड़ घणी पड़ री वहाँ। अरे हाँ, हाँ, मालम है। पूरे दन लाइन में लागो जी, दो बोरियां हत्या आई री है। अरे पूरो दन लाइन में लागणो पड़े, कम ती कम जणती लीधी वण की बोरियां तो दई दो यूरिया की, हैं? 2 दन की बोली लई जा, 5 या 6-6 दन वई जा, मालम ही कोनी। नहीं, बंधन लइए तो भी 1500 रुपया भी बताई दो। असी बोल रहा तो, काजल 1500 रुपया भी लइए तो मारती। हाँ। काजल, अबे भी मौको है, मौका पे चौको मार दो। हाँ, घणो बड़ो आदमी हूँ मु। थारे प्यार में काजल, मैं असी कसी बैंक कोनी जो उनती लोन नहीं लीधो। एचडीएफसी, बंधन बैंक, एल एंड टी, सब ती किस्ता लई ली काजल, टेंशन मत कर, कर्जो खूब कर लीधो आपा। है क्रिस्टोफर। ओ चूना लगा दिया। टेंशन मत कर तू तो। काजल, अबे मौको है। हाँ।